Nv̀mchv̀ng rìé, akvt gø Krismas rvtø̀ tuq ráì dø tiq dvchá Krismas wakà svng dvdv̀m rǿnlv́m dvdv̀mlv́m rvt nø shøn mvyǿe. Kàrvtutshú Esayaí BC 739 nǿng kèní 686 nǿng laqì dung taq shø̀n yà ngà nø, Yehowa ang vdè íni namaq svng mvshv́lpvrá tiqlòng èzí daqnønge. Èyv̀ngnøng chø̀myoré vjø̀ng tiqmèí angcè tiqpè rí lú ngòe. Ang bø̀ng nø Emanuela wa tǿ lú ngòe, wa yà ngì kà nø BC 6 nǿng taq Marií shøq daqà we cv̀mré pè íe. Mati 1 tut 21 ciq 23 ciq yv́ngø dvgøm daqà we íe. Yalòng nø Esaya 7 tut 14 ciq taq shø̀n yà ngà kà íe. Vrá Mati 1 tut 23 ciq yv́ngø Emanuela wakà, Gvray nøngmaq nvng v̄le wakà íe. Welòng døni Krismas wakà nø Yesu Kristu nvng mònggàng vsvng bashà rì nvng tiqdø vl daqì wakà íe. Kàngpè Yesu Kristu nø shagóng vpo daqì nø, shagóng yalòng nø wurgáng tø̀ng taq mvrà dvkà rvt shìá mì. Angkaqkv́m vsvng rì shvngbe nø kàngpè Yesu nvng tiqdø wurgáng tø̀ng taq svngli góng nvng shìv́mshà. Yesu Kristu nø shìá mì mèpvng dvgv̀m vdòng kèní vshø̀m ni wani taq cúnshì yà ngì dø, angkaqkv́m vsvng shvngbe nø ang nvng tiqdø svngshv́r góng taq tiqdø cúnshìlv́m í bǿshà. Yalòng nø kàngpè nvng nøngmaq tiqdø v̀llv́m íe, wa we lvjø̀m íe. Gvray nvng tiqdø v́l lú nìnø kv́mnøt kèní, Gvray shóngnøt kèní lún bǿshà we, Yehowa Gvrayò jejú vtv̀ng íe, wa lòng svng dvdv̀m laq rǿ nì. Kàngpè Yesu Kristu tuq daq we dv́nkà nø, Gvray kàdvtutshúrìí vzv̀ng kèní tvlú shø̀ nò we v̀l yà ngì. Yesu shøq daqò dang shálv́m mvshv́lpvrá í gø dvtan yà ngà. Nv̀msvr móng lap taq paqzí vl we mèji dakmàngrìí gø kani kayaq kapv̀n shálv́m bunge warì shup láò nø, muqlàngrvm kùrnip angshv́r tiqchv̀ng bung lú ngì we í mvshv́lpvrá yv́ng lún yà ngà. Yalòng nø kàngpè Yesu shøq daqò we tvrà svng dvtan yà ngà we íe. Kàngpè Yesu shøq bǿà mèpvng pàmvrà màvl we Betlehem nvng wegùrhøm mvrìng rì taq vl we cv̀mré lvngà svre 2 nǿng lv̀ngpvng rì svng gø shaq nò we vhǿm yà ngà. Yalòng nø Gvray kàrvtutshú Yeremi 31 tut 15 ciq yv́ngø shø̀n yà ngà kà í nø, Mati 2 tut 16 ciq nvng 17 ciq svng dvgø mò we kàrvtut kà íe. Yesu nø mvrà vl we mònggàn vsvng kaq chv́ng nvng dì daqì we cáng Satan pèí sháò rvt, rvgaq koqkv́m rìí gø shǿm nø shvtlv́m dvzaqshì yà ngì. Inìgø Gvray Yehowaí Yesu cv̀mré svng yilshì dvzv́r rò nø, kàngpè Yesu nø angpè Yehowa Gvray nvng tiqdø vl weí cv́ngzà wangcè kaq ègùn daqshà we íe. Vrá kàngpè Yesu shøqò rvtø̀ taq nv̀msvr làm kèní dakmàng paqzí vl we mèji vsvng mvdòí gø gùnaq nà kvt Yerusalem wamà tuq ráì Herod koqkv́m mv́rdv̀ng di nø rø nò nìnø mvshá dá rà. Herodní shvrúngshú vjìrì nvng dvrá svrarì kaq rø nò nìnø, Yuda gùrwang Betlehem mvrìng íe wa nø kàrvtutshú pèí shø̀n yà ngà wa nø shø̀ nòe. Mika 5 tut 2 ciq taq v̄le. Wekvt mèji dakmàngrì svng goò dangí èlv́mnøng èyv̀ng bǿnøng kvt ngà svng gø dètatshà vl bǿà. Wedangí vsvng werìí nø koqkv́m shv́rcè kùrbù chv̀ng nø Betlehem mvrìng dang vl we svng yv̀ng bǿà nø cv̀n bǿà. Angmaq Betlehem mvrìng tuqá mì nø Yosep nvng Marií gø̀mràng kok taq nìnà v́mpà shàá mò we kung taqø kvláng mvdv̀mø rvwéí møqò nø vl da we svng yv̀ng bǿà. Wekvt angmaq lvngàí svng shv́rcè Yesu svng noqòe kvt angmaqí ríaq nà we pø̀rì vpù nò nø shé, ngordorcì nvng mura gønpaq í ang svng noqòe. Weyaq taq Herod yv́ng svng màtv́nglv́m yøpnv́ng taq gvrayí angmaq svng vgv́m dvtú daqà rvt angmaq nø dvgá tvrà rà angmaq móng svng loá mì. Yayv́ngø nøngmaqí shálv́m mvshv́lpvrá v̄le, kàngpè Yesu svng paqzí vdè pèlaí nv̀mlat shéí noq yà ngà. Shé nø rvgaq mvdv̀m taq vsvng rì dvhø̀ø gvzà shvri ngò nø vpǿ we pø̀ íe. Welòng dø kàngpè Yesu nø koqkv́m pè íe. Vpǿ vtv̄ng we gvray angcè pè íe wa lòng shalv̄m rvt í yà ngì. Vrá ngordorcì í gø noqò we mvshv́lpvrá v̄le, ngordorcì nø gvzà pvnǿm vnvp we byo we gvzà dor we shvla we vpǿ pv̀n íe. Welòng dø kàngpè Yesu Kristu nø rvgaq tø̀m taq ang tuq daqì ke nø Luka 4 tut 18 ciq nvng 19 ciq dong taq shø̀ nò dø, vkàngpè ang shanshér pvlàcè nø ngà mvdv̀m tapshìe wae. Kadø íe wani mvshám hoq dvshà rì svng dvbùshv̀ngkà dvshv̄nglv́m dvpvt, a ngí ngà svng yøtìí nàdvr bǿngà. Vróngshaq rì svng nø shvlàng we lúnlv́m mvshǿl, nemàn rì svng nø vrá yv́ngshì lúnlv́m dvpvt shv̀ngkà dvshv̄ngàlv́m dvpvt gø a ngí dèzv́r dakngà nø, shvnip shvnvl rì svng nø shvlutlv́m dvpvt nvng, vkàngpèí vsvng kaq vtō wv́mshì we angnǿng rì dvshv̄nglv́m dvpvt gø ngà svng dèzv́r dakngà wa nø, Esaya 61 tut 1 ciq nvng 2 ciq, 58 tut 6 ciq, Lewi 25 tut 1 ciq svng dvhø̄ mò we shv̀ngkà í daqì. Kàngpè Yesu yapè nø dvshà vsvng rì, ngǿ yv̀ng yór yv̀ng vhǿ mò vsvng rì, zá yv̀ng vhǿ mò, nemàn vsvng rì, mv̀nggàng vnaí dvshà dvrē ngø̄ nø yòr we vsvng rì taqø, ngordorcì dø gvzà pvnvp vnvp we rá nø, angmaq nø nøt huqshì nø vlǿmshì we nøt vl yà ngì. Kàngpè Yesu nø vsvng rì dvhø̀ taq, dvshà we vsvng rì dvhø̀ taq gvzà pvnvp vnvp we bø̀ng, pvnvp vnvp we vsvng tiq pè í yà ngì. Vrá mùraí gø noq yà ngà. Mùracì nø gvzà vpǿ pv̀n í we gvzà ka pv̀n gø íe. Vkàng Yesu nø cv́ngzàcè góng bø̀n daqì nø vsvng rì kaq mvrà kèní chutchv́nglv́m shvlutlv́m wurgáng tø̀ng taq vngvt cāngcāng wa shv̀mshií vtaqò, vdiq mò, shv̀mbv̀ng hǿ vmō, vzvtshaqí shvmōò, tø̄n mvdv́ngshì høq dvshàlv́m vhǿm yà ngà. Yalòng mvshv́lpvrá í we kaq svng dvtan yà ngà we íe. Nvmshvng rìé, nà nvng ngà dvpvt Yesu shøq daqà rvtø̀ nø gvzà dàlv́m dø gvzà byo we, gvzà shvla we tiq pv̀n í yà ngì. Weyaq nø muqlàng taqlap vl we gvray Yehowa gø muqlàng dvzv́rrì gø shvring shvta zaywàí shvri ngò nø ngø̀r byo yà ngì we Krismas yaq í yà ngì. Kàngpè Yesu svng nøngmaq tiq gǿ nø tiq gǿ nøt mvcø̀n vdòngø v́lrà zíì, dvchǿngāì nø vtōshàí, kà vhú ngí wa Krismas laq mvwàì, wvng nø nònggùn zi we yayv́ng na ròe, shvngbeí angjǿng Krismas yv́ng laq lú ni pà mvrà.